Moin, Sünnschien! Vergnögen mit Platt för Jung un Oolt. Vagels. Güntsiets de Wisch is en Fuchtrebeet, en Sietland mit Wischen un Water. Dor wüllt Hauke un Opa vundaag henkieken. Se treckt al fröh an'n Dag los. En Vagel stiggt hooch an'n Heven op un singt. „Dat is en Lark“, seggt Opa. Nu sünd Hauke un Opa an't Water, en groten Pool. „Kiek, Opa, so veel Vagels!“, röppt Hauke. „Dat sünd allens Watervagels“, verkloort Opa. „Tomeist Aanten, Göös un Blessdükers. De sünd wild.“ Hauke süht en Aant. Ehr Küken swümmt achter ehr an. Un dor is en Goos mit ehr Gössels achter ehr an. „Kiek dor, de grote Vagel mit lange Been! Wat is dat, Opa?“, fraagt Hauke. „Is dat en Kraan or en Reiger?“ „Dat is en Aadboor“, seggt Opa. „De haalt Freten för sien Familie, Fisch un Poggen.“ Hauke un Opa strömert lang rümmer in dat Sietland. To Middag maakt se Picknick an en annern Pool. Laat an'n Dag wannert se na dat Dörp torüch. „Kiek, dor baven“, seggt Opa, „dor wahnt de Aadboors to de Summertiet.“ Op dat Dack vun en oolt Huus is en Wagenrad. Op dat Rad is en Nest. Un in dat Nest sitt de Aadboorfamilie, de Öllern un de Lütten. De Lütten wüllt jümmers freten. „Kumm, mien Jung, wi gaht na Huus“, seggt Opa. „De Avendkost töövt al.“ Op'n Weg höört se en Uul. Ulenroop to de Schummertiet. Tschüüs.